So, malɛ, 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 yɛn diaal ci marɛ kɔ tin gɔw. Malɛ yɛn diaal, malɛ yɛn. Dɔr ka bia runi jɛ ka ci nɛ bath kɛ kɔn in darɔ. So, ɛni rɔɔdɛ jɛ ci nɛ nyɔk bi nhialɛ tɛ. Bi nɛ kɔn nyɔk muɔ̱ny ni kɛ lɛn kɔn tin la kɔn ka liŋ ni wän kɛ thok nath la kɔn a liŋ ni wän. So, ɛni banɛ puɔ wä nhiam nɔnɔ. Malɛ yɛn, din kui̱ thok Nuɛr. Ŋa ɛn kui̱ thok Nuɛr. Ci yɔŋ. Kɛ thok ŋa ni kuɔrɔ kɛ jɛ tɛ. Ɛ thok Nuɛri duni odi. Tëëkɛ mi bi ŋa̱c. Cuŋ pua̱ny raan kui̱ci kɛ. Woo, ma. Ti tiɛk tiɛk tɔn ma tɛn kɛn ti tɔn ni bra. Ni wal ni wal ŋor la gat tɔn. Jɛn ti tɔn la. Ɛ kɛn ni ji. Alɔŋ de. Dɛ. Cuŋ pua̱ny raan. Ci tit kɛ waŋ. Okay. Okay, mu kilo koro. Ŋi than, cuni, cuni. Ma ŋu. Jine ŋi than. An ba ci ni ki phone ndio ma guje ma. Cuni. Eshi. Teke te bɛc bɛc te te. Ci jin kara. Mene Nuɛr dɔŋ lɛ bɛ ga̱a̱c. Ba kun la di. Wa, ma la ke ma to la di. Ci en jin. Okay. Mene. So, ka thok Nuɛri, cuɔ̱ŋ pua̱ny raan banɛ kɛ ku liŋ te. Teke mi cɔali gɔɔ kɔm. Gɔɔ kɔm. Gɔɔ kɔm cɛ mini. Te mi cɔali gɔɔ kɔm. Ni ci nɛn dɛ. Ci bi ŋa̱c ni ɛ gɔɔ kɛ tëë kɔm. Ɛn kɛ nɛn ɔ gɔɔ kɛ tee kɔm, la gɔɔ. Ŋa̱c ni muɔ̱n ki wala sin joro. Cɛ ni gɔɔ. Ci yɛ, kɔm ci jɛn gɔɔ, wä mɛr. Ci yɛn, pɛlɛ, ci yɛn. Ala gɔɔ kɔm, lɛ ŋa̱c mi kini mini. Okay, mi dɔŋ kɛ ji̱ ni. Mi ta gɔɔ kɔm. Ɛ guam. Mami. Tar ji̱th gua. Cani nɛn a gua a cik ruec. De cɔrɛ tar ji̱th wala de. Ci tar ji̱th te cut ti dial te kɛ cut kɛ Nuɛr. Ala gua mini cani ji̱ liŋ gua cual gɔɔ kɔm. Nin cia nɛn dɛ gua mi cual gɔɔ kɔm. Mani dɛ lɛ gɔɔ kɔm. Gɔɔ kɔm. Cual kɛ thuk wi̱c. Ma wan gar ka bɛl ma. Ɛ wa. Kɛ kuci. Amar nu jan gua mi dɔŋ ni kɛ nan gar ka bɛl. Gua mini cual gɔɔ kɔm. Okay. Ɛn ci ŋa̱c dɛ. Ni ca ŋa̱c gua. Mi dɔŋ. Te kɛ mi cual dan. Dan cia mi liŋ. Cun wala i thok nuɔr dial ci kɛ nuŋ. Ŋa i jɛ te kun ma dɔŋ, te ma dɔŋ ci ne muɔŋ ma jɛ ca nɔ. Te kɛ mi cual dan. Na nɔ ti bɛc bɛc lɔ ŋual ma. Dan. Dan. Dan ran. Dan. Guam. Guam. Lang. Siga. Gua. Guroro e nya. Gua. Ni gua bany. Da kua ŋuni ti thɛl kɛ thuk buny ti thɛl kɛ thuk buny ni cɛn ni. Ci wä thɛl kɛ ka dɔŋ kua yɛn kɛ ɛn kɛ kɛ mɛ. Kɛ kui̱ cik lɛ kui̱ ni ci kui̱ mun nyɔ nɔ cik dɔ dɔk lɔŋ kɛ buny wan. Ɛlɛ dan ran ɛ guam ni. Ɛn ci kɔn ni. Guam. Okay. Ɛlɛ ci ŋuak. Cua nɛmɛ ni la nɛmɛ cua lɛ tom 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 kɛ thok Nuɛri. Tanɛ kɛ ni ŋa gua ti ni bɛc kɛ. So mi ta cuɔŋ pua̱ny ran la cua nɛmɛ rɔ e ti di ŋu kɛ ji̱ ti kɛ waŋ ci yɛn. Te ti bɛc bɛc. Ala dan example. Ɛn la wa dan kä cɛ kɛ kuk. Ni mi ta wa dan kä cɛ kɛ kuk. La wa dan kä cɛ kɛ kuk malɛ gua mɛ ni cɛ kuk ni rɛj mi. Ni rɛj mi. Ci rar gua. Cua lɛ dan nɔ mɔnɛ. So mi kɔn kä mi dɔŋ. Te kɔn kä mi cua lɛ cul cuɛk. Te mi cua lɛ cul cuɛk. Cul cuɛk. Cul cuɛk. Ala cul cuɛk mani. So dee dhɔl in te kurɛ gua kurɛ kɛ dee kɛn ŋan ŋa̱c ɛlɔŋ. Cul cuɛk a nyuɔth yɛ. Gua. Nɛ mɛ ni jɛn cɔal cul cuɛk mani. Iyɔ ci nhiam ci kɛɛl gua mi ben kä nhiam mɛ ni nɛnɛ. Nɛ mɛ ni cɔal tɛl. Tɛl kɛ yɛn. Ɛ tɛl bɛ wä tekɛ kom bä ya̱ thin gua. So thum nɔ di nɛ mɛ ni cɔal cul cuɛk. Okay. Ɛn ci calling. Hello. Ɛ jɛn gua mɛ ni cɔal cul cuɛk. Ɛ nyɔk. Tëëkɛ mi cɔal bar kak. Wa ŋa dhol ka. Bar kak. Ma wala ci ma dɔŋ cɛ ŋi̱i̱c ni wala. Ci na ŋa mɛth wala. Ala bar kak. Dɔŋ i̱ kɔn la wa bar kak yaŋ. Yaŋ kɛpsi. Kɛpsi ku. Tëëkɛ bar kak gua mɛni. Ala bar kak gua mɛni ɛ ciöra. Ci gua tidi. Gua. Gin ci gua tidi. Gua. Gua la ciök. This one are. Bɛɛka. Gua mini. Okay. Cɔali bar kak kɛ thok Nuɛri. Bar kak. Bar kak. Wee cɛ bar. A diɛ wee jɛn. Bia luäŋ yɛ. Cɔali bar kak kɛ thok Nuɛri. Tɛ mɔ kɔn min kä mi dɔŋ. Tik mi cɔali dop. Dop ma dɔŋ di ku ŋaliŋ kɛn ɔ dɔŋ ci ŋal a liŋ ni jɛ. Tiak ɛ lɔŋ kɔ yɛn kua yuɔs kɛ tɛ ba ti cɛ kam min ŋun ca ŋal a yuɔs kɛ. Ala dop ran. Ɛ gua mini. Gua. Gua. Okay. Gua mini ca ni mini. Anat. Gua. Cɔali anat ti bunyi. So gua mini cɔali dop ran. Dɔŋ ini. Dɔŋ ca dir wä ti bunyi. Ɛni kä ni wal kä dhɔl tëë wal kiɛ dhɔl da̱wäc. So mi ci, like, mi ci dee tekɛ dop inɛn la ya lɛŋ ba i̱ kuɛth i̱ dop good. I̱ dop good bi nyɛny kɛ na, so bi lo̱k ɛlɔ̱ŋ. A jɛn gua mɛni cuali di, cuali dop. Dop. Ciɛ guamɛ kɛɛliw tëëkɛ dɛɛkɛ nyɔk. So ci kɔn ŋa̱c tɛ cuali dop tëëk mi dɔŋ thi̱n mi cuali kuɔk. Ɛn ci nɛn tɛ kuɔk ran. Thok Nuɛrɛ ka dit ji̱ dee lɔ̱ŋ ɛn. So ala kuɔk ran amɛn inyuɔth yɛ kuɔk ran. A guamɛ ɛn ci dop i̱ gua̱a̱. Tiekɛ kɛn dop. Tiekɛ kɛn dop. Ba nyuth di tun iye wä nɛ gul guath a ley. Ok, mara tiek guaŋ mɔ. Beka ɛn. Tɛlɛ kɛ tiekɛ pul lat kɛn guaŋ guaŋ. Guaŋ. Ok. Nɛ mɛni cuali ŋun ɛn thok Nuɛrɛ. Cie dop. Cie dop. Pay jɛ la tɛ ka lɛ duɔl it wecɔkɛ. Kɔk, kɔk, yes. Ɛ jɛn gua mini ɛ jɛn cuali kɔk ɔni. Gua dee cuali mu? Kɔk ran. Kɔk ran, ok. So cuali kɔk ran. So ni ci kɔn ŋa̱c jɛ tɛ thok Nuɛri dit ji̱ tɛ. So mɛ rɛw dɛ yɛ wä ŋäc kɔn ɛ wä te kɔn kɛ nyimandan mi dit ɛlɔ̱ŋ mi fanan. Mi cuali Sweet Angel. Sweet Angel Nyajuɔk dee ŋäc kɔn ɛ kɔn diɛn ɛ panandan in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So tëëkɛ new music mi pay kɛn ɛ kamera dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ci kɔn album dɛ nɛn ɛ mɛth. Kɛ I mean ci kɔn post tɛrɛ ci kɔn nɛn ɛ mɛth kä Facebook dɛ min cɛ post in. So diɛn di̱i̱t ɛmɔni ɛ di̱i̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Go̱ro̱ri kɔn wärä bi kɔn support bi kɔn a thop kä kɔn diɛn. So dee kɔn wä kä YouTube dee kɔn di̱i̱t ɛmɔni dee kɔn wä guic. Kɛ dee kɔn di̱t mɔni dee kɔn wä liŋ kä dee kɔn wä share kä meth ni kɔn ti ŋuan. Di̱t di̱t gɔaa lɔŋ mini ne ci ne nhɔk ɛtɛ go̱n ɛ bi ne play meth. So bia kul nɛn. Bia lɔ dee nɔ. Kɛ ya mɛ lɔ kä ti dee. So kɛnɛ gan mani kɔn ti ni ciɛɛr ni. So a jɛn di̱t ci kɔn tha̱a̱n ɛ liŋ ɛmɛthɔni. Inɛ bi lɛ play ni kɛ liw duni ɣöö di mɛ bi nɛ lalä. Ni ɣöö bi nɛ liŋ lɛ kɛ bi nɛ ɣöö ka̱n kä pee kä YouTube bi nɛ ɣöö share. Liŋ nɛ bia ɣöö ji̱ piny video känɛ mɛni. So garɛ ni ci lɔcda tɛth ga. Canɛ jɛ ɣöö lat lät mi ce̱tkɛ nɛ mɔnɛ ɣöö banɛ nyimanan banɛ jɛ ɣöö support banɛ video dɛ banɛ jɛ ɣöö share kä banɛ jɛ ɣöö guic kä Facebook kä banɛ jɛ ɣöö guic kä YouTube kä banɛ jɛ ɣöö share kä Facebook. So min dɔ̱ŋ ka denɛ te luac denɛ lar lɔŋ kɛ kui̱ contribution min ci nɛ thiec mɛ caŋ. So Nuɛr ti ŋuan kɛn lɔŋ ciki cuɔ̱ŋ kɛ nɛ kɛɛl. Denɛ lar o. So yɛn ti ci rɔɔdun yac tɔni o i̱ bia lat cin amɔni bia lat guari kiɛ mari. Ani a Kuɔth te kɛɛl kɛ yɛ kä lat yɛ ce̱tkɛ mɛn ca lar kɛ riw nɛ in ti ŋuan. Like kɛn yio̱k kɛn cop kɛn ɛ duni ɣöö di cikɛ rɔɔdun yac o. Jakɛ ya ka̱n kun ci nɛ ya ka̱n ci nɛ jak min ci nɛ ral kɛ wä ba yio̱w ti ce̱t kɛn te rɔn ni bakɛ la thin. So ɛni gua̱r kiɛ maar. Can support dan can jɛ ɔn kɔn diaal. Te wä nɛ luakä gari nɛ din ci rɔɔdiɛn la ci kɛn kamra ci kɛn dee luaŋ kɛ kok bɔɔl a kɛn. So go̱r nɛ ti ŋuan kɛ kamra la ca la ri cɛ ŋiɛ wä weni kɛ yio̱w ti 100,000 bir, which mean go̱rɛ 1,000 dollar la go̱rɛ kis dollar. So i̱ yom can jɛn diɔ̱ŋ inɛ in diaal kurɛ duan jɛn diɔ̱ŋ jɛn dhiec in fi̱i̱k ci luaŋä. So biŋ kulɛ lɛl bikɛn lat cɛ nɔmɔni bikɛn kulɛ ben lat. Ti kɛ Ethiopia ti weny ŋu so go̱n ɛ luäk du cäŋ ti ni nyin ɛ kuɔr cäŋ ti ni nyin ɛ kurɛ. Ŋun kɛ bi lat cɛ nɔmɔni ba bi lat. So ni thank you ci lɔcda tɛth lɔŋ bi nɛ nyɔ ben kɛ video mi dɔŋ mi gua. Bia cik mal because then they are first.